Anăn inh Gabriel, jơ̆ minh 'nu linh jang 'lơ̆ng oei tơ kơpal pơlei 'lơ̆ng. Chu nơ̆r Kră Yang jur tơ ala teh, truh tơ Nasaret, chă adruh Mari. Pơlei noh đe lăng ưh kơ rơa, lăm Nasaret hăm đei kiơ 'lơ̆ng ưh? Apinh 'nĕ kơ yua minh nơ̆r pơma, na Nasaret mah sơngon pơm kiơ. Kơkuh kơ ih duch mă đei pŭn hiôk. Jơ̆ Kră Yang oei hơdai hăm ih ling lang. Nơ̆r kơkuh noh hlĭch dêh tơpă. Kơtơ̆ng tơdrong noh na inh tơchĕng. Pŭn dêh wă khan kiơ? Apinh ih 'nĕ kơ hli. Yua kơ ih đei pŭn đơ̆ng Kră Yang. Wă kơ Kon Kră Yang jur tơ ala teh. Ih gô anăp tơpŭ kơ minh 'nu kon nge. Anăn kon nge noh Yêsu. Jơ̆ Kon 'Bok Pơtao mă tih hloh. Pơtao lăm adrĕch Yakôp ưh kơ đei lai yơ tôch. Lơ liơ tơdrong noh gơh đei, yua kơ oei adruh tam mă đei klo? Yang Bơhngol 'Lơ̆ng gô jur tơ ih. Tơdrong mơsêh Kră Yang gô ăn kơ ih. Ih gô anăp hlĭch tơpă. Ih gô tơpŭ, đe gô krao Sư Kon 'Bok Kei-Dei. Ơ duch, ih lăng lăng dôm tơdrong jang tơ ala teh. Hăm đei tơdrong kiơ mă Sư ưh kĕ kơ pơm? Inh 'nâu jơ̆ đĭch đam Kră Yang. Inh gô pơm kiơ̆ thoi Sư wă lăp đon. Dôm tơdrong kiơ đei truh, ơ Kră Yang. Apinh pơm kiơ̆ dôm tơdrong thoi đei akhan. Inh bơih linh pơtao Sêsa đơ̆ng bơngai Rôm athei na inh gơh năm. Năm roi tơdrong âu tơ jơ̆p jang wă kơ rim 'nu băt tĕnh tĕnh jah pơm hloi. Alo, alo, alo. Alo, alo, alo. Nơ̆r Sêsa athei đơ̆ng dêh char Rôm ăn kơ đĭ đăng kon pơlei. Pơlei oei tơ yơ, tĕnh tĕnh jah brŏk tơ noh. Brŏk tơ pơlei mĕ 'bă yă 'bok sơ̆. Wă chih tơmơ̆t anăn lăm sơ̆p hla bơar, wă kơ đei ăn thuế. Athei 'blŏk brŏk tơ pơlei bơ̆n kơdih. Wă chih tơmơ̆t anăn lăm sơ̆p hla bơar, wă kơ đei ăn thuế. Ưh kơ gơh pơhiơ̆. Năm hloi, năm hloi. Pơlei tơ Betlehem, kon sâu Đawit lăm dêh Yuđa, wơ̆ 'lŏ tơ dêh Galilê, kiơ̆ kơ nơ̆r athei khan bơih noh, inh hăm Mari brŏk tơ dêh Yuđa. Yak trong ataih truh tơ Betlehem, chă anih wă tep pơdơh anat dêh. Hnam tơmoi 'nâu hăm tôm mah? Inh pinh lăng oei đei anih dơh ưh. Anih lăm hnam tơmoi pă đei bơih. Apinh ih năm tơ anih nai, băt oei đei anih kơlê̆. 'Nâu bơih hnam tơmoi Betlehem. Rŏ lăng oei anih. Inh jet lăng oei đei anih dơh ưh. Măng âu, tơ Betlehem ưh pă đei anih tơmoi. Ih chă wă pơm kiơ? Oei đei lăm adrong triu ưh pă hoach jên. Mah iĕm mơ̆t 'bĭch tep lăm măng âu. Lu iĕm 'nĕ kơ hli, yua kơ inh wă roi kơ iĕm tơdrong 'nao 'lơ̆ng âu. Măng âu tơ pơlei Đawit, đei tơpŭ kơ minh 'nu 'Bok Dŏng Pơklaih, Sư jur wă dŏng pơklaih bơ̆n. Noh bơih tơdra wă kơ iĕm năm chă Sư. Đei minh 'nu kon nge, đei tơsu ăn khăn, tơ'bĭch lăm bơ̆ng 'nhĕt kro, lăm măng tơngiĕt. Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Đei tơpŭ bơih kơ 'Bok Dŏng Pơklaih. Yua kơ kiơ đei roi tơbăt tơdrong hiôk hian kơ lu bơ̆n? Đei minh 'nu kon nge tơsu khăn, tơ'bĭch lăm bơ̆ng 'nhĕt kro, lăm măng tơngiĕt. Noh bơih tơdra mă bơ̆n 'bôh nhen, wă kơ bơ̆n năm chă kon nge tơ plei Betlehem. Bĕ bơ̆n năm dang ei hloi, năm chă kon nge mă 'nao tơpŭ noh. Bĕ bơ̆n năm. Đĭ tŏng păng măng mu thoi âu, lu iĕm truh ti 'nâu đei tơdrong kiơ? Kơplah nhôn kral kơmăng wei lăng triu, 'bôh hơdah rang chrang mơnhal, đei nơ̆r linh jang 'lơ̆ng khan: Lu iĕm 'nĕ kơ hli, inh wă ăn kơ iĕm tơdrong 'nao 'lơ̆ng. Plei Betlehem lu bơ̆n, jơ̆ anih tơpŭ kơ 'Bok Dŏng Pơklaih jur đơ̆ng plĕnh. Noh bơih tơdra pơsĭt đơ̆ng plei 'lơ̆ng, đei minh 'nu kon nge tơsu khăn, 'bĭch lăm bơ̆ng 'nhĕt kro, măng tơngiĕt tơngion. Kơplah tơpŭ kơ Kră Yang Yêsu, đei sơnglŏng pơchrang tơgah hơlĕch, sơnglŏng pơchrang hơdah hlĭch, tơbăt đei kon nge jur lăm măng 'nâu. Năm ngoi druh kiơ̆ sơnglŏng hơdah tơ plĕnh, lu bơngai hơgei, yak năm trong ataih, yak năm pơmat tat gleh glan, ngeh kơ tơ'bơ̆p tơ pơlei Salem. Nơ̆r 'bok khan lê̆ hơdrol tơ Betlehem, noh jơ̆ anih tơpŭ kơ kon nge pơtao. Lu bơngai hơgei chu yom, yak năm kiơ̆ thoi nơ̆r Kră Yang, sơnglŏng pơchrang băt trong. Lu nhôn yak năm đơ̆ng ataih, yak kiơ̆ sơnglŏng hơdah năm chă kon nge. Đơ̆ng 'bok khan lê̆ hơdrol đe chih hơdăl rơđah pơlei Betlehem bơih anih đe tơpŭ kơ pơtao. Truh tơ âu đei minh mơnơ̆r kơkuh kơ 'Bok Dŏng Pơklaih, hiôk lăp đon thoi hơpơi. Apinh pơyơ̆r tơmam gĭt âu jơ̆ maih. Noh jơ̆ akâu Yang 'Lơ̆ng rŏ Sư. Jrap kơkuh 'bơ̆t anăp tang dŏ. Tơdrong rŏ sor gĭt kăl rang hơdah đơ̆ng anih pơtao. Apinh pơyơ̆r kơ 'Bok Dŏng Pơklaih 'long 'bâu phu. Tơdrong 'mêm mơnat jơ̆ 'bâu phu jơ̆p jang. Sư bơih pơyơ̆r tơmam soi mă tih hloh. Chăl arih đơ̆ng yoch pơyơ̆r nơ̆r krao khan tang. 'Nâu pơgang 'bâu chhŭr nuih, tơbăt năr pơmat tat lăm pêng năr iung arih, wă pơklaih akâu jăn gah bơhngol, đe bu lui sơng iŏk, gơh đei tơplih 'nao lăm chăl arih. Kră Yang Yêsu jur tơ teh đak, rơih iŏk anih bơ̆ng 'nhĕt kro lăm adrong triu dơnuh hin. Dŏng pơklaih bơngai yoch ur krao, Sư đei lôch tang tơ 'long pơglang, kăl dêh đei tơpŭ ăn kơ Kră Yang, noh bơih wă pơklaih kon bơngai lăm teh đak. Ơ buăl buăl, lui bĕ kơ Sư, wă kơ đei tơdrong arih ling lang đơ̆ng Kră Yang ăn.